ꞌMá ꞌchua ơi, ꞌmá ꞌchua, ꞌmá ꞌchua ơi. Tỏ hó đảy ꞌchọ sương căn đaư ơi, ꞌna phák ꞌlưn đan ꞌcọ ꞌmắn ꞌmá ꞌcọ đi, ꞌchua ơi, phák ꞌlưn đan đaư ꞌcọ đi, đan ꞌcọ ꞌmắn ꞌmá ꞌcọ đi. ꞌA ꞌlạ. ꞌMá khen. ꞌNớ ꞌnặp ꞌna ꞌmá ꞌchọ phák căn đaư hảư ꞌmướng ꞌnớ, ꞌchua ơi. Đảy căn đaư ꞌlạ chắng ꞌmá ꞌchua ꞌmướng bôn ꞌdệt ꞌchu đuôi ꞌna. ꞌChua ơi, ꞌmướng ꞌchua ꞌlụk ꞌmướng ꞌchua ꞌdệt ꞌchu đuôi ꞌchua ơi. ꞌMá ꞌchua ꞌlụk ꞌmướng ꞌchua ꞌkhạy khảu ꞌkhạy đảy, ꞌchua ơi. ꞌMướng ꞌchua ꞌmướng ꞌchua ꞌdệt khảu kẻ, ꞌchua ơi. ꞌMá ꞌchua. ꞌChớ ꞌcọ ꞌdệt ꞌmá ꞌchua ꞌmá ꞌchí ꞌcọ bẻng ꞌquám ꞌmá ꞌquám ꞌmá ꞌnớ, ꞌchua ơi. ꞌMá ꞌcọ ꞌnị ơi, ꞌquám ꞌnị ơi, chắng đảy kin khảu ꞌmí ꞌmá ꞌcọ đi ꞌmá, ꞌchua ơi. ꞌNhắng đảy kin khảu ꞌmá ꞌmí phôn ꞌcọ đi. ꞌQuám ꞌnị ơi, ꞌnhắng đảy kin ꞌtáng pa ꞌcọ đi, ꞌnhắng đảy kin ꞌtáng khảu ꞌmá ꞌtáng sảy pa ꞌmá ꞌnị ꞌtến ꞌmá đi. ꞌQuám ꞌnị ơi, ꞌnhắng đảy kin cốp pa ꞌnhắng ꞌtến ꞌmá đi. ꞌQuám ꞌnị ơi, ꞌnhắng đảy kin khảu ꞌmá ꞌnị. Làm con người chúng tôi tồn thương bắt đền. Cho con ăn tiên. Tao ăn. Cái tiên của ai? Bạn cái đấy mà mong là nó sao nó đấy, bạn tiên nó mà. Bạn tiên là có. Cái tiên của ai? Khảu báo pên ngan nay lai sao chăn ơi, ngan ꞌnị ꞌmắn ngan lai ha ꞌliệng kếng nắc sao chăn. Bai ꞌlẹo, bai ꞌlẹo. Pên ngan, sao chăn pên ngan pên ꞌmứ pên. Hên, té ꞌmướng lung hai ꞌnị. Sao khảng ꞌcứ nặn êng vao. Ô, ꞌmắn hai. ꞌMắn ngươk lên ꞌmá ưp ꞌlới. ꞌVa sao khảng ꞌcứ. Sao khảng ꞌcứ ꞌlới chê ꞌmá ꞌnọ. ꞌMắn chăn. Sao 15 đảy ꞌlới. Sao 15. 15 ꞌlẹo ꞌlẹ, ꞌme sao ꞌnị ꞌna. 15 ꞌlẹo ꞌva ꞌnị, ꞌlụk sao ꞌnị. ꞌLụk sao cu pay su ꞌmắn ꞌlẹ. Pay chưa hua hảư. Hảư eo tô ꞌmá ne, ꞌmứng ꞌchưa ꞌmí. Pák choi ꞌmắn ꞌnị, nha hảư choi. Cam ꞌlới, nha cam, cam ꞌlạ cam ꞌnị. ꞌMá ꞌlới té thiên nả. ꞌLới cam. Sao ti puôi ꞌcọ đảy. Đeng ꞌcọ pên đeng đeng ꞌna, cam đeng. Thiêu ꞌlẹo ꞌva ꞌnị, saư ꞌnị báu lók, ꞌmắn ꞌmí lai. Đồ ăn cột hụt tắt, đào đào, đồ ăn hụt tắt dầu, mai sao lo. Cang tó ꞌnhính ơi, phi ha ꞌchư căn cái, phi ha ꞌchư căn lo, cang tó san, ꞌnhính ꞌchư phi ha ꞌtếng bai, ꞌchư đê, cang tó sai, đồ tạp ꞌtếng ha. Cang tó san, ꞌnhính ꞌchư phi ha ꞌtếng mai, đào đào, ꞌchư ꞌháo đê, cái này là, chuông ơi. Ui, thắng hay là. ꞌNị, ꞌlống ꞌchư ꞌcọ dưỡng khóp ꞌvẹ, ꞌlống ꞌchư ꞌcọ ꞌvẹ, ꞌchớ ꞌchư khảu khóp ꞌvẹ, chuông ơi. ꞌVa ꞌchư là mắc ai, ꞌva ꞌchư là ꞌchư tăn ꞌtẹ, ꞌchư ꞌtẹ, chuông ơi. Dô cơ ꞌvạy nà ma, là ma đê, chuông ơi, dô cơ pha nắm ꞌtẹ, là ma đê, dô cơ ꞌchê nắm muối, dô cơ muối nắm bò đi, đao, là ma đê, hươn ai, tang tang. Chuông ơi. Áo kiểu ngoài cái đeo tay cái này. Bọt ꞌmạy, bọt ꞌmạy đinh, ꞌnhính ơi, bọt ꞌmạy cắm cha nói, ꞌnhính ơi, ꞌchư ꞌchọ lắc au bản ꞌnị, ꞌchư ꞌchọ quán au pê, ꞌchư ꞌchọ đong đen đen, ꞌchọ au quán, ꞌchọ au na, chuông à. Sọ ꞌháo ꞌnị, chuông ơi, ꞌlống chặt bók tay, ꞌchư mà, ꞌlống chặt bók quảng, bók phan, ꞌchư ꞌnị, ꞌlống chặt bók quảng, ꞌchư đen ơi, cắt bók quảng, ꞌchư đen đen, chuông ơi, đen bók quảng, ꞌchư đen đen. ꞌLống chặt bók tay, ꞌchư mà, ꞌlống chặt bók quảng, bók phan, ꞌchư đen ơi. ꞌNị, chuông ơi. ꞌCọ thai puôk khảu pay ꞌmá. Quay video. Dạ. Phát trực tiếp cơ. ꞌLống tắt ꞌcọ cáy chắng ꞌmá, ꞌlống tắt ha phăng sao bản kin. Yep, lê con. Nick em này thường này. Cờ 20 mắt xem.